Kiambote, kiambote, kwa nkangu wa ukulu, muna nza ya mvimba. Nakala mwana Ne Kongo, eto nsamu twinanga yau, nsamu itwatuka ku Londres, Inglaterra. Tumwene vo tukamba e kanda. Ankaka mu kena yuvidi na eninanga vo, toi Ne Kongo, yayi lumbu katwagwa ndinga ku ke mambu. Ampangi zame, katuna mu kiese ko, yayi lumbu ku Londres lufwa. Ku Inglaterra, e lufwa luzizingi. I dina vo, mbwene ntete yavanike nsamu kwa ampangi eninanga kuna Alemanha. Kwa ampangi eninanga kuna Alemanha, kiambote kieno. E mono, nalumona vo mpaikidi, diambu nginanga diau dia kamba e nkanda. Mbwene vo, e lomba kwa ampangi eninanga kuna Alemanha, vo luwidi nsangu vo tuvidisi mpangi mosi kuna Alemanha, yandi musulumanu keninanga. E ndio mpangi zina diani Mohamed Freddy Lukombo, kuna Alemanha kafwidi, zono kafwidi. E ndio mpangi eto vo zina diani Mohamed Freddy Lukombo, yandi musi vata. E ndio mpangi yandi uninanga vo o cofundador da Comunidade Islâmica em Angola. Foi nos anos 1980. Esse irmão Mohamed Freddy Lukombo, ele fez parte das pessoas que fizeram a Comunidade Islâmica em Angola. E esse irmão vive na Alemanha. E nsangu izidi vo e mpangi kafwe zono. Mbuta ze atu, ampangi zame, vana vabondokele nkosi, e kanda dia nkosi kaka dilenda ko luaka. E buluke nkaka, kalendi ko luaka ko. Mu kuna vovi nginanga, mu kuna lombi nginanga ku kanda diaukulu. Namona vo, ndiona bondokele mpangi aku. Musi vata kuluti ko. Okamba kanda diaukulu, luiza, lukala va kimosi, luvani kimoko. E ndiona mpangi kazi ame. E mono, mu bokila nginanga kuna Alemanha, eno kulu. Lukamba kanda dia Ne Kongo vo, nana keninanga musulumanu, mpangi eto. Mwana nkosi. Mohamed Freddy Lukombo. Fwidi kuna Alemanha. E vata kizeye ko, kansi nzeye vo kuna Alemanha keninanga. Lutambwise nsangu lwenda yuvidi muna mavata maukulu eno luzingila kwa Alemanha vo, e ndio mpangi uninanga vo Freddy, Mohamed Freddy Lukombo lunzeye. Ampangi lutelama. E yayi i nsamu nginanga yau kuna mpangi eninanga kuna Alemanha. E kwaku Londres, e mazono diaka, mpangi eto Mozart. Yani mutu ntama keninanga, yani kuna yo ndambu ye Croydon kakele zingila. E wau yayi lumbu kuna Clapham Junction, no, no, Clapham Junction, e yo ndambu kenanga yo sulu. West, mbenzi vo the town kama ndambu Clapham Junction. Kukeninanga yani. Nzeye vo kuna Croydon kakele zingila, vo kuna Mitcham Junction. Ya. Kuna yo ndambu ye Mitcham Junction kakele zingila. Nzeye vo kakala kuna Purley, kansi kuna yo ndambu keninanga. E mpangi Mozart, tomene zayakana. Mpangi eto. Tuna diaka o mpangi onkaka onkento, okele zingila kuna ndambu ye New Addington. Mama Nkembi, yani diaka kafwe zuzi. Twinanga ye mambu ma mpangi Félix Matumona, Tunisien. Yani diaka kafwa Kiesabala. Tuna diaka e mambu yo nleke ndio yakala mwana mama Paulina. Yandi kutu lumingu tole kala. Twinanga ye lufwa lwa mpangi eto nkento mama Tsimba. E ngudi andi kaziama e zono. E yandi mwana nkento, e ngudi andi kaziama e zono kuna Luanda. Yandi mama Tsimba, mbazi kaziama. No, Kiesabala kaziama kwaku Londres. Tuinanga diaka o mwana eto nkento, mwana o mpangi o yakala, Nadaz. Yandi diaka, sisidi ana ole, mwana nkento kindumba ndumba. Yandi diaka, ufwa kinina. Tuinanga diaka o mpangi nkaka, nleke, Japonais. Yandi kabondoka tuka mês de novembro, te ye lumbu ki unu, kandi kaziama ko. Mu lomba ngininanga ku kanda diawukulu, tukala va kimosi. Nzola. Nzola kwani twakululomba. E mo mambu twamone unu, e mono, ye vova mo, ye kamba e kanda, kansi wangininanga e lau, ma e vovanga e mono, kakwikila ko. Kalukwikilanga ko, mambu e vovanga e mono. Walumwene mo, kina diaka e diambu diankaka de vova ko. Acho que faremos tudo para enterrar toda essa gente que caíram. E o avita twazikidi. E o asukinina se tuvanika e ntangu, vena kubika kaka e nzimbu, mpasi vo awukulu aziama. Awukulu abondokele, nkosi enina. Vo a nkosi kavaikidi ko, kalendi ziama ko. Kavasala mutu ko, awukulu ziama ziama. Nana de ntalu dia twalomba. Kansi, mu kululomba ngininanga, eno kulu lutelema. E bindambu gwanika biau uvanika. Mu kuna sengininanga e conta bancária, tsidi kala conta bancária ye mwana Tunisien. Mpangi eto Félix Matumona Tunisien. Kengele dimungwa yani vo, yani, e manu mono, kengele dimungwa. Mpangi ama, ziama ziama. Mu lomba ngininanga, muna yoyo conta e tsidi, muna WhatsApp, muna YouTube, mwakulu twalutela, lutela malu se bindambu luvanike moko. Se tusia diaka zo conta zenkaka, tuna sie bindambu, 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 awukulu afwete ziama. E kuma kanda dimosi tuninanga, katusola ko. Kavakala pe diambu de ntangu ko. E ndiona vita wele, e ndiona sukina, kansi, awukulu afwete ziama. Eno pe luninanga kuna mbazi, na lumona vo luzolele vanike moko, e mbilama luzeye yo, lubokele, lutwikile kwaku, mpasi vo lutusadisa. E kwaku, tuninanga ye atu a nsambwadia. Abondokele, e nitu kaniziama ko. Mu kuna vavi tuninanga vo tuna sie nzimbu a kimosi twazika. E mbazi katuzeye ko vo nani diaka abondoka. Kansi mu lomba tuninanga Mfumu Nzambi, katufwile kiadi, kavingila ntete tuzike o atu abondokele ntete. E o atu avitidi, twazike ntete. Nazika mavo ankaka abondoka ka diambu ko, kansi yani Mfumu Nzambi, tulombele nlemvo. Katufwile nkenda, katuvanike ngolo, kavanike nzola, ko o atu asidi, kabakusa kwa mona ko vo au, sengo kwa wena, kafwa ko, kansi mu kuna tata eninanga. Na kafwile mpangi fwete mona vo, mu bokela kina, mbuta kemena, nza uvanike moko. Kansi mono mu kuna koko linginanga vo, kinzu kie mate. Tukala va kimosi. Lwiza lwena lozi e mate. E kinzu se kifuluka. Tukala kaka engi. Mu kuna kamba ngininanga e kanda. Tukala modi mika mie mbwa. Lekila va kimosi. Sikamena va kimosi. Tukala kanda dimosi. Katusodi ko. Kansi yeto kulu, ana Ne Kongo, ana nkosi. Mu lomba ngininanga, mu kamba ngininanga. Na kikotisa muna kula dieto. 10 libra kwandi, muna muntu. 10 libra muna nsuka ngonda. Ukala e cartão e membro. Yeto kulu tukala va kimosi. Muna réunion ya mvo kubake di ntangu ko ka diambu, kansi ntangu ubake ntangu, songe mpolo. Wiza mona kanda diaku. Wiza vanike ngindu zaku. Diodio i diambu ngakala diau dikambe kanda. Lutoma sala kiambote ku kanda diawukulu. Di matondo.